Hermana Naldy, kamisaki, buenas tardes. Kullakita, jallalla, hermana. Jallalla, tata, kunjamati akan programa apayta, akan jilatas palt'awi, wali askiw, ¿no? Jilat, jilir jilatanaka palt'awi, ukaxa, wali jallallt'ataw uka jilatasa, ukhamaraki arunt'ataw taqini, khitinakati akan irnaqkapta, ukhamarakis na arunt'aw aka provincia Gualberto Villarroel, ukan na yuriritu, uksatarakitwa, ukhamarus aka 20 provincias, taqinpacha, nueve departamentos, kullakita arunt'ataptawa, kunjamati jupanaka irnaqkapachaw cha sata tiemponktan, ¿no? Taqis, hasta ukana irnaqkapxach kuna ch'uqi k'ichinanakasa, kuna hasta uraqinakasa, hasta una pichañanakas utjpacha, ukhamanaka utjixa, entonces, wali jallallt'atapxiw sapa mayni, ukhamarakisa naxa arunt'añ munaraktwa, khitinakatixa akama marcha lurawyapta aka Recuperando la Patria satanaw aka jilata Evo Morales ukampi chika, dirigentenaka sapa mayni de la CSUTCB, CONAMAQ, ukhamaraki interculturales, el CIDOB y Bartolina Sisa, uka chika, y otras organizaciones walt'atapini suma na muspharawayapinta kullaka. Además, wali jallallt'atapxiwa, hasta yuspagaratapxaraki aka Ventillatpacha, Senkata, Ceja patkama, hasta ukataq jaqixa, hasta compañt'apxitu, aka, purinitapxat ukharu, hasta suma muspharañän kullaka, hasta kusisiñjamarakïn, jacht'añamarakïn, hasta taqikunapina, hasta chuymas jisk'apt'awiyarakiw, jach'apt'awiyarakiw, ukhaman kuruxa. Nataki wali hasta muspharañänwa kullakanak jilanaka, ukataq munapxatana hermano Evoruxa, mä qawqhanikich mun, ukhamaman, ¿no ve? Taqis jaqsaran parlaña, taqis hasta p'inqasiñjamarakïnwa, kunjamapinichix jaqsarañjamarakïnwa, ¿no? Jichhürunakas wali jaqsarañjamaki utjkasamach kullaka, porque jilatanaka kullakanakaxa hasta persecucionampixapxiw, ¿no? Hasta arknaqata uñjasxapx dirigentenaka, ukatama jichhürus naya sapamaki akan qunt'xt, ¿no? Jani jutañ hasta arsunxapxiti, bueno, jupanakan amuyparaki ukax janirakiwa obligsnat, ¿no? Jutapinma, jutapinma sas arsusiñän sas, pero aka jiwasaxa kunati verdad sistan chiqpar sarktan ukaxa, ukhamakiñparakï, ¿no? Jani kamachksnas, ¿no? Khititi maysa q'iwi q'iwi sarnaqirika, ukhamakirakïniya, ukat, ukas, ukham dejatakirakispa, jani, janipini akham chiqpak sarm sañamäkarakis. Satas janipini kasuskistaniti, k'ullunakas utjaraki, kuna taqi kasta kullak jilanaka utjtanxa, ¿no? Entonces, ukhamakipanxa kullaka, jilatanakar wal na jallallt'awita, khitinakati akham uñacht'asiwayapxi ukur, ukataq más de 3 millones, ¿sí o no? Ukhapachaya, porque janipini jakt'añamäkans, ukataqipinin jaqixa, tawaqu waynanaka, wawanaka, hasta jilir taykanakasa, hasta jachapxi, jilir tatanakasa, hasta thakins ukhamarak, fiambrenakamp churapxi, hasta refresquituna, kuna ullpadanakasiw, hasta suma admiratapini na iñjt'asiwit kullaka. Ukanak arunt'iri jutta, ukhamarusa mä invitacionaraki utji jichhüru, aka 12 de octubre, Cochabamba markanxa, Sacaba, Coliseo Curubamba, ukan Día de la Descolonización uka uñjt'apxaxa, ukhama, uka ley promulgatatanaw, ¿no? 2011, uka amtasipxaxa, uka 12 de octubre, ukaruraki na jawillt'ta khitinakas sarañ munapta Cochabamba, uka Coliseo Curubamba, ukaru. Ukhama kullaka, jichhürunakaxa wali jan walinakaru mantrantatamätan akham, organizaciones sociales aka irpirixa waljamänaya, wa taqinis ukaru jiwas yanapt'awitan votosampix, pero jichhürux iñjasktwan, jan walinakaki parlxapxi, hasta maysanakarak jiwasax anchitaxa kunjämas, a ver, hermano, jichhüru jutaskixa ukanak hasta aka pescadonakats, kuna produccionanakats parlt'aykasna walispax, ¿no ve? Jani uka siwa siwanakat hasta Mayjpin ninjam aqtayapxan walinaka. Noveljam. Noveljam. Ukampi anchitax hasta suma lakas aysatatat hasta celularanaksa kun televisionanakansa hasta jaqix ukaki inch'ukt'askapxa. Ukhama. Hasta armasxapxi kunamati hasta taqikun jilxattaski, dieselas jan utjiti, dolaras jan utjiti. Hasta janiw kunas fácil alt'asiñamaxit kullak jilata. Janirakiw aljasirinakatakis ala utxit kunat, jani trabajo utxiti. Ukat kunamaraki. Janiya circulantes, aka gobierno jani proyectonaks nayrar irnaqxiti. Wali jan walinak lurxasamachi, ukatamakiw hasta dirigentenakarus arsusirïkaruxa, akham jan walt'äwinak utjipanxa, arsusirinakakaruxa arknaqxi, hasta yaqhipaxa carcelankxi. Ukat jaxsarañatxa, hasta autoridadanak dirigentenakasa ch'amt'xapxiw, kullakita. Janiw akham arsusiñs fácil munxapxit, jani sartañs munxapxit, amukïxapxiw, amukïña, waljamikïxaraki jan problema utjañpatak. Ukhamakiw kullaka, chhurunakaxa wali ch'ama tiemponktanwa. Wali llakisiñjamaw, hermana Nardi, akwa pachanakan jiskt'asiskayätan chharmanth alwasa, purt'awaytan qhantatis jaysa zona Villa Dolores, jach'a qhatu feria de Villa Dolores sat uñt'atawampi. Producción akaxa jistanwa verduras tuqinakat, qullï chaninakapax iraqtatawa, arroba de zanahoria 15 bolivianos, arroba, media arrobaxa 7 bolivianonxaki, hermana, nabo wali iraqtatarakikiw 10 bolivianos, sikikismaw 10 bolivianompi, jilanak kullakanaka, ukhamarakikiw iraqtatarakiki, verduras, tomatex ukhamarakikiw iraqtat, cajaxa 30, 35 bolivianos, jach'at jisk'arjamarakiwampi, ukatxa iraqtatarakikiwa, akaxa haba, jawasa, ukat arveja, taqikuna ch'uxñaka, verduranaka. Ukanak jiwasay satastanxa, hermana Narti. Khitinakas kullakitanak apst'asinipxi khaysa provincia, aka pachpa provincia Murillo, sector Illimani tuqinakat achuyanipxi, sector Río Abajo, khaysa Sapaque, Loayza, ukatxa khaysa Sorat'a, jall uksa tuqinakat, ch'umi uraqinakat apsunipxi, hermana Narti, wali llakisiñjamaw yaqhipachax, ch'uqix ñax pachpankaskiw, janiw jisksnati irxatataw sasin, utjkiw ukax 40, 45, 35, jikitan jach'at jisk'arjamarakiwa. Pero lo que se ha extendido, hermana, kunas q'alapin jilxattaway, todas las comidas enlatadas. Duplicasiwayiwa, sañani, azúcar, arroz, aceite, taqikunapiniw jilxattaway, hermana. Kawkhanakats uka empresarionakax lurapki, istanwa, apanipki, dolaraw irxatat, ukaw mä jach'a excusa thaqapxi, ukatjamaw irxatat sasin. Comidas enlatadas ukaxa jistanwa, sachets tuqinakan, mayonesas, ketchups, ukatxa lumbardas, taqikunakaxa q'ala irxattataw, jilanak kullakanak. Ukanak khitinakarak lurist, jiwasat lurtans, empresarionakayancha, munañanakaparuy ukxa jilxattaywapxi. Dolaraw irxati, pero no encuentran nuestras autoridades nacionales el punto, kawkhankis jan walt'äwix ukxa. Sapüru jiwasax jakasirinakjamax, hermana Narti, uñch'ukiktan, jilxattataraksa, kamachkarakiñan, jan arsuskañanix janipini, akhamakipiniñani, hermana. De la misma forma, wallpa aychax q'alaw irxattawayi, irxatatarakiw waka aycha, khuchi aycha, subiskakiniw sawayapxistuwa, jiwasax, a ver, uñakipt'araktan, kunatsa aka wallpa aycha, khuchi aychax irxattata sawayapxixa, jupanakaxa, aljasirinakax sawayapxiw, contrabandos ukanakaw mäkipaway khaysa Argentina markaru, akaxa Perú markaruwa, contrabandot mistsu sasina. Pero no encuentran el punto. Kamsapxis jichhax granjeros jupanakaxa, uywachirinakaxa, wallpa manq'aw jan utjit sapxi jupanakaxa. Janiwa nanakaxa producción de pollo ukax sinti utjit sapxi. Jall uka tuqinaka inas, hermana Narti, uñakipt'añ wakischispana aka autoridades nacionales uksa taypinakan aka defensor del consumidor jischiqampi, que vaya a visitar al lugar de granja, a ver, kawkhans wallp uywapxi, kawkhans uywapxi, chiqapinit janicha exportas, qawqha ganados ukas aka uywanta, porque jupanakax yatipchixay. Cada mes cuántos ganados sale, cuántos ganados faenean, uka aychax kawkharu sararaki, ukanpin juk'akipinitan, jan ukax waljpinch apsusinipki, contrabandorupuni charasipki, jani uñapkitix, simplemente aparecen a los medios de comunicación diciendo que existe contrabando. Pero no hay, sañani, mä akaxa uñjatapa, granjanakaxa, a ver, kunjamankaskisa, wak uywachapxi, khuchinaksa uywachapxi, wallpanaksa uywachapxi, uñjt'apkitixa. Faltaskapinit, wallpa manq'ati, uywa manq'apinit faltaski, jan ukaxa contrabandoruch apsupxi. Markachirinakaxa, hermana Narti, uñch'ukiktanwa, irxattataraksa, kamachkarakiñan, como el hambre te mata, ni modo, pues compras nomás con lo que tienes en el bolsillo, hermana. O finalmente, janis alxtanti, ¿no? Anchitas askapx noticianakan. Hasta menudencianakaki alasxapx jaqix. Ukhama. Nayra tiempo kutktan, kullaka, 90, 80, ukha maranakax, uñjiritanti pollsti. Janixay, na amtaskti, mamaxa grasitampi campon phayasiri. Grasita, ukat ch'uñit liq'isitumpi, ch'uqisitumpi, arroz janint'añirikanta. Porque trabajasktanaya, jani jan trabajktanti, pero janiya precionïkitix productos ni ganados. Ukatxa, kun wali necesariökixa, kun fosforotaki, kuna aceititutaki, kuna jak'itutaki, kuna uniforme alañaki, o kun Todos Santos pasañaki, ukatakiki uywa alxasipxirinxa. Qawqharus alxt'awayxapxakirin, ukanak alasiñataki. Jichha uka tiempor mäki kutktan, kullaka, porque aka jiwas productoxa wali bajonki, kullakanakax, a ver, uka ch'uxñanaka, verduranak apsunirikaxa, wali kullanakampixa satapxarakchixa, nixa ukhamakikchita, jani ukhamakikchita. Semillas alapxi, ukatxa, jichha ukham precio nayra aynacht'awixixa, janixa jupanakax lurxapchinitaxa. Jani, ukatxa, kunjams quejasipxaraki, akham transportesa qhipaqtxarakiw si. Alistxapt, y hasta transporte diésel layku jani purinxiti, y hasta verdurax pierdesiwix. Menos precior alxantxapti. Mun jani alxantxapti. Precioruxa hasta menos. Ukhamanakaw jan walinak utjicha, akham, aka gobiernoxa políticas sumacht'añpaya, ¿no? Jani uka utjkitix, jani uñakipkitix, kunjamati masisktix, jani aka principior sarkapxitix. Hasta comerciantenakarus askix, especulapta, kun gendarme usaran, vigilir usaran, kuna juchanirak uka alakipanakar. Alakipaxa, alakipaskaki, ukat ganasiñ laykuraki alxapxix kun tiendanakap nipxis. Chajan ala utjan hasta arrocilloki manq'añanix, ukhamarjamaki purktant, jaqi, ukapinas, este, jaqi amuyt'asxañän, akham dirigentenakas maysar p'iq wayutachixa, pero jani jiwasaxa akham basenaka utji comunidadanakansa, jani ukham iñjxsnati. Ukhama. Dirigentenakarusa, este, kunkacht'añäni basamax, jumax kamachxarak kunarakti, anchitax wali t'aqjatätan, kullaka. Q'ala, hermana. Nardi, ya, organizacionanakaxa jan may sartasiñpatakixa, aka gobierno, no sé, wali juchañchañjamawa, mayar, payar, kimsar t'aqjawistu. Ukatxa, jiwaspuraki inch'ukisisktan. Janiwa khititi inch'ukiñaki, kunjamati musisktxa, janiwa uka causa principal ukar sarktan. Jiwaspuraki, no, este, sisktan. Entonces, akham produccionat khusaspa anchita, kullak, akham nanakax lurkapta, akham jumanakas lurapma, comunidadanakan nanakarux ancha sumasarkapta, aka gobiernox akham trabajo ancha sumaspay jutaña parlirixa. Pero aka urunakaxa hasta arknaqawinakata, hasta akham jan wali parlawinakata, akham jilata Evo Moralesats kuna jan walinak, ukanakas jan walinakjamaki nataki parlxapxix. Pero jiwaspuraxa janamaki ukhamakiti. Nataki, janamaki ukhamakiti. Maysar p'iq wayuyaskistu, jan uñjañchi nataki, kunati realidad paski aka gobiernompi, aka Estado Bolivianompi, aka Latinoamérica, a nivel mundial, kunjamati jach'a jilata ninkhara parlawiski, ¿no? Akaxa mandados de Estados Unidos. Jiwasa juchanitan akham sarnaqin, porque tenemos riquezas, tenemos agua, tenemos litio, tenemos oro. Taqi kunar kunxatatatan. A ver, frutats utjistu, verdurats, pasunanaka manq'aña utji, ch'uqits utji, ch'uñs, jani manq'at jiwksnati, pero akham el imperio siskap, ukanakaxa janiw nayraru sartayañ munkistuti. Ukatamaw akhama taqikun pixtuntistu jiwaspur. Akham q'ara kastanakampis, tal vez wali sum sarantasknax, qullqinikipinirakini. Akham jiwasa sarxarurinakax, tal vez qullqinipstaraksnawa, pero políticas del gobiernowa, nayrar sarantañ, taqinitaki. Janiw qhipan utjañpara, akham, aka, mirar, kuna siglunktan, saber, hasta han ido a la luna, ya están yendo al Marte. Jiwasa ukan pobrek, hasta wiskhunik, hasta uraqin ikiskañan lip'ichin, janipini waliktanti ukhamax. Kullaka. Entonces, ukanak llakisiña utji, parlakipañax waliskiwa, aka qhipürunakax jutarakiwa, kullaka, na arunt'akipiniwa akhama al Comité Ejecutivo de la Confederación Nacional de Mujeres Indígenas Originarias Bartolina Sisa de Bolivia, a la cabeza de la hermana Juanita, ¿no? A nivel nacional, jupax irnaqt'askarakiw. Ukas wali llakisiñarakiwna, akham mayni mayni hasta p'iqi wayutatan, pero kunapacha mayaruki sartxañani. Ukaxa janiwa llakisksnat, kullakanaka, akham departamento de La Paz y nueve departamento ist'kapt'ukanakaxa mayaru kunapacha maya ist'asxañani, igual nayraru sartañani. Walik. Wali jallallt'ataptawa, kullakita, mayanakan sutakiwa kullakanakampi. Yusparagaratätawa taqi maynirusa. Jallalla, hermana. Jallalla, hermana Nardi, jallallt'atätawa, walik purt'aniwayta, qharunakan purt'anit suyama, hermana. Muchas gracias.